Хьо кхера ма кхера, ва мера ва дог. Хьо духа ма духа, ва кура ва дог. Массане ди дика йойла. Ассаламу Ӏалайкум. Дала къахетам болба вай. Ер цхьа каьхат кийчдаьдар аз духьала, новкъосташца дагаваьнна. ХӀанз цу тӀехьарча хана духьала, из лоаме тоаергья аьнна духьала, хьан дулма деллинге, ер кхы тахан дулденна дац, ер тоаяь латташ долга, хӀама ховш вена, кхы ялх шера, тӀехьарча духьала, хӀаране ший аьттув болаш дола хӀама хьалийца. ХӀанзалца Пайчара, шовшара дийца, кхы килци тӀа вар, юха мара дийна, юха хӀирий, юха хӀирий мара дийна, хӀама доацаш дийна, лаьтта хьевжаш. Из болх дӀаболабенначул тӀехьагӀа, хӀанз тӀехьарча хана, аз дийна, теркалдаьхад ма дий из массане, водар, воагӀар, тайпаш, цхьацца Ӏохувшаш, шишша хувшаш дийна, къамаьлаш деш, сона ер деза, сона ер деза, воча ер хьатӀавоагӀа, вар воагӀа вац, ер, ераш тоаергья, ер тоаергьяц аьнна дийна, къовсамаш латт массанахьа. Селхан ер дийна, паланкош я кхайкарал цар дар дийна, тха территори тӀа, тха метта, тха метта саг хьатӀа ма вола, тха гӀалаш дийна, оаш тоаергья, оаха из вожан дийна. Кхыболчар, тхоаш тоае, хьадувла йоах, цхьаькханаш тоае, из хӀама доацаш дийна. Вай хӀанз оашкара дийна. Кхайкарал деш, шоана раьза хуле нагахьа санна, обращени кийчъяьр аз. Мегаш дале, Ӏайшке аз ер дийна. Сразу под запись или? Укхаза. Обращение Совета тейпов Республики Ингушетии к общественности и руководству республики. Ингушетия имеет славную многовековую историю, наглядным подтверждением которой является её материально-культурное наследие в виде родовых башенных комплексов, архитектурных памятников и природных мест. Исследование и сохранение родовых башен и древних могильников является одной из важнейших целей не только каждого ингушского тейпа, но и всего нашего народа в целом. Горная часть нашей республики представляет собой уникальное природное и культурное явление, которое дорого каждому ингушу. На этой территории созданы и функционируют два заповедника: Джейрахско-Ассинский государственный историко-архитектурный природный музей-заповедник и государственный природный заповедник Эрзи. Очевидно, что родовые башни, как и другие объекты культурного наследия, нуждаются в восстановлении их исторического облика, предотвращении их дальнейшего разрушения. В последние годы в горной части Ингушетии начала активно функционировать туристическая сфера, и это предполагает развитие соответствующей инфраструктуры. При этом приоритетной задачей для как государственных органов, так и общества в целом является сохранение исторического и культурного наследия ингушского народа, и потому любая хозяйственная деятельность в Горной Ингушетии должна быть подчинена этой главной цели. Совет тейпов Республики Ингушетия с одобрением относится к озвученной властями и инвесторами идее проведения полномасштабных строительных, реставрационных и консервационных работ на объектах культурного наследия нашего народа, а также развития соответствующих территорий в Горной Ингушетии. Вместе с тем Совет тейпов Республики Ингушетия призывает органы государственной власти, юридические и физические лица осуществлять любые строительные, реставрационные и иные работы на исторических родовых землях ингушских тейпов только по согласованию с представителями соответствующих тейпов. Уверены, что это единственно правильный путь решения подобных вопросов, который позволит избежать нежелательных споров и конфликтов. Да поможет нам Всемогущий Аллах во всех благих делах. Председатель Совета тейпов Плиев Магомед Султанович. Ердир, ряхди Совет тейпов Республики Ингушетия призывает органы государственной власти, юридические и физические лица осуществлять любые строительные, реставрационные и иные работы на исторических родовых землях ингушских тейпов только по согласованию с представителем соответствующих тейпов, аьнна ди, ер хӀама доацаш. Нах цар дагаваьнна, цигара арадаьнна, тайпаш царна хьалха баьнна латташ боккхагӀчарца дале, дагабаьнна мара, дӀатӀабаха цигара хӀама дӀаболабе боацаш, хӀа. Недоразуменеш дӀаяха. Ер хӀаране хӀанз е обращени же хӀара тайпо хьан еза гӀац, е дӀахазачул тӀехьа хезаргахьа валла дийна, корта болаш нах бале цигара хьалха баьнна бараш дийна. Цар дага ца боалаш хӀама де дац. Оахаш эггара хьалха тоаяь тхо дулденна хӀама хой шоана. Эггара дӀадулдалар, цхьа яха истори яле а дийна, тхоай цхьа гӀала тоаергья аьнна дулденнача хана, тхоай Аушев Русланага оаха аьнна, гӀа футтуаш дувцар да дийна, эггара хьалха дукха тайпаш даьнна деций, наха Ӏалашдийна, опозориться де доккха шо эхь хетац шоана, аз къамаьл де. Тоаюй эггара хьалха тоаергья, ца тоаюй, цхьацца тоаяь жутаргья аьнна, Мегат, Ӏа яхар да оаха, аьнна, иштта болх дӀаболабаьбар оаха цига. Ну, дӀаболабалалехь, тхоаш вӀалла цига хьалдаха, дехкъадар хьалдаха, кхерар тхоаш дӀатӀакховдалехь. Кхозза дийна кхайкарал даь, цига мел даьнна долаш дола тайпаш дийна хьатӀабоал аьнна, Экажкъонгий дийна йоккха дакаев. Цу чу дийна нах вӀашагӀтеха, царгара дийна пурам дийха мара дӀатӀакхийда дац. Цхьан тайпано тха гӀалаш йита, оаха уж тоаергья аьнна дийна, къамаьл хьадир, хьакхийтийтар тхо дийна. Цар уж оаха йитай, хотя цу тайпан юкъера къаьстта цхьацца бар уж. Уж бохтар наьха бар. Бохтар наьха, цар дийна, тхоай уж дийна, кулг ца тожийта. Тхона Ӏобежа уллаш бола кхера дийна дорожа хет, цига харцахьа баха дийна, тоаялахьча гӀалгӀай аьнна дийна, дӀа новоделаш яха дешаш, кхыдар цхьа хӀанад культурный наследие, исторические ценности терять дуй, кхыдар дуй цхьа. Умничать деш, дешаш хьамадаьле, из нах бий вайна дийна. Оаха цу духьа из битабар, юхе гӀод ма дац, Даьла ший духьа дийна, тӀа дувц хьама аьнна дийна. Царна юкъера дийна, ши иш поаж дийна, хьакхий, бокъонца дийна, тхи яр, хьатоай аьнна. Царна юкъе шоай чу баьха йола моттигаш я. Цу духьа из тоаергйолаш тхоашта хьадийцад оаха, Дала аьнна дале, ца тоайой, из цаӀ дийна, именно цхьа шу йисте, еррига Ӏочухарцхарца из хий ӀодоагӀача метте, Ӏочухаргйолаш латташ я из дийна, Гондаров баьха йола гӀалий, уж дийна, тхоца цхьана на контакте ба дийна. Иштта болх ба оаха цига дӀаболабаьр. Оаха цу духьа яхар, царгара пурам даьккха мара, ГӀазнегӀан, ЖандигнегӀан, Тагнаькъан, Ужахнаькъан, Ужахнаькъан, Саварбикан поезд дийна, эггара хьалха Ахар гӀала тӀара дӀадоладаьннад тхо. Ахар деш тоае мара, тхоай чу тӀа даже дӀатӀакхийда дац тхо. Цига хьадеш дола хӀама, оттаеш йола наӀар, тохаш дола ийӀ ха меттел дийна, Ахар котта хоатташ ба оаха болх. Цу духьа кхычар верг, хӀанз хьабаьхкача боккхий инвестор, инвестораш боацаш а дийна, хӀама бувцаш бола дийна, кхы а нах ба цига, цхьацца кафе оттае гӀерташ а, кхыдар де гӀерташ а. Царга а ях, массанега а ях дийна. Сона а новкъа да хӀанз, эггара хьалха а вена дийна, малув ца ховш вола саг дийна, со гуча дийна, гостинице воал дийна, кафе йила воал аьнна аьлча. Сай, сай дийна, новкъа да-кх со, кхы аз ваха дийна, ма е аьнна, аз ца оалий дийна, хӀаьта а, но царна новкъостал е яхац аз дийна. Кхы духьал ваьнна дийна, е рейтинг яц аз, каста яц, кхыча тайпашка яц, моттиг хоза еза, тоае еза, къаьстта хӀанз дӀа хьоайра вай из храм дийна, Магаера да яхар, из Сескацолса яхар. Вай склепаш а, могильникаш а, эггара чӀоагӀа хьалха дӀайолае езаш, тоае езаш латтар уж. Уж хьа тахка-тахка, лоархӀаш хӀама дӀа цори вай, чехали, из мо дийна, дуккха хӀамаш яда-ядаш дийна латтар уж вай, хӀанз-хӀанз Ӏочукхетаргья яхаш дийна. ХӀанз со хьалхазачох, Оздой орцагӀбаьнна, цар мача хӀама яьннар сога цар, цар е цхьа моттиг, мелари. Цига латта моттац цар дийна склеп. ХӀанз, точно, да, Цори латта мо дийна латташ я цар дийна. Йоккха склеп я, вода дай аьнна дийна, орцагӀбаьнна, ахча гулдаь, хӀама даь дийна, вӀашагӀбаьнна, да, Дазари, Ӏалханне, цхьаькха, Оздой цхьаькха, вацан сани, мухаж яхар, моттац мухаж яхар. Агар уж хӀанз каьхат дала ца тугаш. Из восстановить, из дӀачӀоагӀъе дийна, каьхат дала ца тугаш, кхаьчача уж ба дийна. Из Ӏаьдало дийна, шоай болх латта дийна, хьа ца баргӀа дий, дуккха проблемаш хул латта вай. Цудухьа дийна, кхайкарал дӀа ма даьдий вай Ахарга. Вай хьадеш дола хӀама барт беш, хьадой дийна, ну, цигара. Каьхат массадола хӀама задумал деш дий, через правительство разрешение, хӀама на восстановление. Тхо дийна, кхы а йиъ башня мара дац дийна, цудухьа дуккха цар проблема болх дӀа ца будаш латта да тхоаш дийна, ну, хала дар фуд, Мухьмад, каьхат дий шуга, оал, хьадийна разрешени йий шуга дийна на строительно-восстановительные работы. Дац, ай, хьо вичи хьадала дезар да, хьада, хьона тӀехьа лелаш деций тхо шера дийна, хьада яхаш дийна. Ну, да мичад шуга из дийна. Ай, дац, хьа ца луш хилча, дала шийтта бахьан доахаш, ай, хьада, цхьа больничный вахав, вож дийна, дӀа отпуска вахав, кхоалагӀвар цхьаькханеца даьд, велавар дийна, каьхаташ изучать деш ва со яхаш дийна. Иштта тянуть деш дийна. Фуд хац тхона, хотя напрямую дӀа ма аьннад оаха. Тхогара ахча даккха кхеташ, вымогать деш шоай дале, шоай Даьлах тешаш дале, тешаш хилар дийна, тхогара со ахча вӀаши эца доазув дийна. Шоана ца дала дийна, мехка дӀагӀоргдар тхо, яьннай. Сона лично эхь хеташ хӀама да, хьогара дийна, вымогать деш, взятка яде, кхерале, хьо мо волча къонахчоа дӀаваха, дӀадала деза яхар дий, шоана харц хӀама хеташ. Тем более, да, аьннад, хӀанз дукхагӀча цхьабараш дӀакхета-кхета дийна, хӀанз музей-заповедник волча Сунбиков ваг дийна. Къамаьл даьд аз кхо ди хьалха. ХӀанз дале а вар савар битге хьалха кет хьатӀавена ва аьнна лоаз дацар. Хьо мо уж бегӀачар яйта хьона проблемаш хьа. Я вуха да управление культурного наследия чар я, или я затягивать деш хӀу да. Наоборот, тхо хьа дехка тхай ахча, и моттиг тоае дохкаш, шо ответственный должен моттиг а дийна, тоае дохкаш. Тхона улу дяни, хьалха дян, аддижа дол нах дийна, тхона новкъостал хьанни ваджа, це къамаьл даьд аз. Самый дна. Ну, из мо да тет бо замса гу дали андале. Надеюсь, из вож кадзой гахар анца переновать дяди, хьама яйца аз. Барт тоббо са хет цун, ну, пока что ди, бо ца да, пинг дут сум ну вали, да, из хам да. Да, Чагал я дивин твоя, да, да. Что, а совет так вин чан вац вари? Сох. Чехи а вац. Вац вари. Даске вар сох. Да, видимо. Мол, див, гура, гура, ахи, да, гура. Ши алча ГӀазнегӀане, жилой, боевой, вашкалаш. Ши и тагнегӀане, тхайери, яни, ужахнегӀане, да, не, корда оттеш, сац хьамал. Примерно вот одна башня сколько обходится? Я не знаю. По-разному. Ну, так, в среднем, грубо так говоря. В среднем пхи миллион, да, да, кӀезига. Пхи миллион. КӀезига. Я слышал, 8-9 миллионов. Духа дудаш. Да, да. Тхай хурда, ахча тхай дар хьажа дийна, халкъ хьажа дийна, хӀара сом дийна, как говорится, экономить. Маха будеш. Да, вац, да, мула. А шо Руслан вац. А жилой башня где-то около 3 миллионов. Ну, да, богош, да, ну, материал, из вот, да, я, ну, кто там, да, да, хаваша кет там, пахча, вот так. Ну, из да, ну, да, директор же, я, не то, что нос, вот, це, ежели соц, муха соц, я, че, из не могу. Не помогайте, хоть не мешайте. Да, да. Из дика я, да, ну, надо мне ко всем тем. Ага, Маслош тайпан хьалха вай да, ежели обращение кхар духьа, аьл болаш ке физическое лицо вали хьавел цигар, е тичи да хӀанз вай Михаил Гуцериев аьл духьа, де бергиш цит из да, хьавар, из-за личной неприязни ди хац, я кадар ди хац, может, ца новкъостал хьалха яхуд ге, из вол сами вац, Михаил вац, кха нах бу тичи, болхаш бохкаш бу, ходи Михаил вац, дохкаш мучат. Цхьан духьа, да, балар, ГӀазнегӀан цхьан сага новкъостал даьд, тхона хьан цхьаккха сага, цхьаккха тайпан духьа гучаваьнна, аз новкъостал даьд, да. Тхай тайпа ара вол сага духьа, иштта тха дай, Ӏабига гӀалми из, вай общий хӀама диз духьа, из тоаери, ад исси ди, вар бахт дар ян духьа. Иштта хӀамаш ду, а так, в основном, Руслани новости, со шин дахьай валаш, иштта, цун ахча дар, болхаш дохкаш ду. Да, это